Ok ta. Tæ nyngkong i khublei phi waroh, hei jingskhiat, tu kam da ya yoi, da ya emlang, dang tu dang dep e press conference u CM. Hei jingskhiat toh ya e lang hei tu, tangwa toh wa, o daw ya beh u chi Shillong, wa dang em wa session. Ani tæ daw tæ da khut kyrpang i phin ni. Tæ, ne liang yong nga, jan da bun, da mih ki jingïaklam ha kylleng, ha ki social media lane ha ki news lane ha kylleng kylleng. Hei jingïatoh wa ka Jowai North. Ha kini ki sngi ko da dep, nga leh mano, wi no wa pyrchah bha. Ini bynta, wow kynriah ya ka Jowai North. Tæ wei da ong leh, mut, lada wow rah kini ni yong nga khlem da iwon nga ma ja da lei lei. Tæ hadien ni tæ, da em i ki series ki meeting, katwa da mih ka order kam tu, da ya chong i, da ya na ka por, ka por, wa ka PWD department, da ya pynyoo i ya ki tæ ki nongrim, ha ka i ka nongrim, tæ hadien ni tæ da check sakhiat, manda pait, manda yoo sakhiat, tæ hadien ni tæ chem i tæ, wa toh wa, mak, ymtoh di maximum waroh, ki sarok kiwa toh, ha ka Jowai North. Ym em di, wat kilometer leh, kiwa dang em, kiwa, ne ni na poh Jowai. Tæ, ha ka tæ ka nongrim, nga sñiaw wa kaw nongmihkhmat. U ni wa dep, wa da dep klam, hapoh ka assembly, ne bynta i jingchah i beiñ, yong ka Jaintia. Dep ni tæ, da ong o, wanrah ya ka development, hapoh, yong ka Jaintia. Tæ kani la toh ka wi na ka bynta, kawa wanrah ya ka roi ka par, ha ka Jaintia ka yong i. Tæ nga sñiaw wa, khlem da biang ka nongrim, u pyrchah won na ka, sñiaw wa. Mem sñiaw biang kaw nongmihkhmat. Tæ hadien ni tæ, kaw nongmihkhmat yong ka Jowai constituency, iwa nyngkong do pyrkhat o. Iwa nyngkong do pyrkhat o, da lade toh. Lada rah ki ka Jowai North, ne ni na Jowai. Iu do nong, ki nongchong chnong yong ka Jowai. Tæ nga manda chai, manda paja, manda seli bniaw. Nga yoo toh, mem, iwon iwon, i jingdo nong. Lane i yong ki nongchong chnong poh Jowai. Ho, em ka tæ ka attachment, i leh u dang em, la kat tu ki snem da em ko hei ni. Ki sñiawthooh hi, ki staff, hei jingtoh ki staff leh khamtam ki na poh ni ka Jowai. Tang ki staff la nga ong toh do mynsiem ki, ne bha i leh, kani toh, ki kam ko u transfer, bun ki na Changpung ko kreh cha Jowai, ko na Jowai cha Changpung. Wat i kini leh kiwa ye i hadien, u ya pynchna, u ya adjust. U rah i kini u em na Chang ko kreh, na Jowai cha Changpung, tæ ko na Changpung, o na tai ki Jowai ko kreh Changpung, rah biang i cha ini. Ka tæ la nga sñiaw wa, ko ymtoh, ko ym em bo jingeh. Tæ nga sñiaw wa tæ ni hi ka wi, ko pyrkhat ya nga lade. Tæ sñiaw wa no yoh na kam kani ka kabu hadien ka jingïaklam u Chief Minister. Nga ong i o, sir, mut kat ka Jowai. Da chah i beiñ ko. Tæ, i leh, ton ya rah no i, da kani ka mini secretariat. Hadien ka jingya chong meeting, wa seli, tæ dep ni tæ, kam da yoo phin ni, da wan u da lade, na do nin ba Prestone u Minister yong ka PWD da dep announce u ni u Chief Minister u em burom yong i, da ka jingsñiaw khia, da wan u da lade, hei ni, yow pynbna ya ka tæ wa toh, ka sorkar, u chna ko, ya kani ki mini secretariat, lane ki district secretariat, ha Jowai wa ha Tura. Tæ nga sñiaw dap da ka jingsñiaw ngu ba than, ya ka sorkar MDA, ha ka jingyalam yong Sir Conrad Sangma, wa kani ba than nga la da pa ya ka mini secretariat. Toh ko wi ko wanrah, ya i jingmyntoi. Ymtoh di dukat i ki nongchong chnong dukat hapoh Jowai. Hynrei ya waroh ka ri Jaintia. Kawa manda wan ki cha ini. Tæ mdup de ki chibet u lai ki chibet chawa, chibet chaneng. Tæ em waroh ki wi ki, kini ki office. Hapoh ka wi ka, kam ong ki tæ ni under one roof. Tæ mut man ko ka jingkyrkhu, save ko na do ka jinglut jingsep, save ko ye por, ha waroh ki liang. Tæ nga sñiaw kani toh man ko ka jingkyrkhu ba, ya ki khon yong ka Jowai constituency hi waroh ka wi. Tæ nga lyngba kini ki nongrim, tæ wei yoo leh, ha ki por ki mynchwa kani ym hau sñiawthooh bakla ki nongchong chnong yong ka Jowai constituency. Ymtoh iwa thymme ini, ne ba, heipor mynchwa leh jan waroh ya kynmaw, dang hau snem 2015. Ka NEC leh, da dep rah ki ka ne ni na Jowai chitai Khliehriat. Ha ka jooh ka nongrim, rah ki ka, wa toh, ym em di ki sarok, iwa ya toh cha ini. Ne ba, ki sarok toh, du chai tai liang. Tæ wat ya ka PWD North leh, rah ki ha ka jooh ka nongrim. Wa toh, wa ym em di ki sarok, iwa ya toh, ha ini ha Jowai constituency. Ne ka tæ ka daw, ne ba, pyrkhat ki ya ki tai ki bru, kiwa em chai tai, na do ka Mokaiaw, ki tai than cha border area. Tæ khnang yow pynsuk ya ki, rah ki ya kani. Tæ nga yoo mut hei tu i por leh, u ye mo ong wa toh, wa tlot bor maroi. Mem u tlot bor maroi, u kaw nongmihkhmat, u pyrkhat jngai u, nei bynta jingsut, yong ki nongchong chnong yong ka district. Tæ nei tæ daw, da rah ya ka NEC hei tu i por. Tæ heipor u ma Sing Mulieh leh, rah u ya ka Yalong Hospital. Ho, hei tu i por bun ka jingya chrai, bun ka jingyi, ka jingmong, i le ra ya ka tune. Tang manda poi kat ni jan man pyrkhat ki bru. Jan lyngba ka jingra yong ma Sing Mulieh ya ka civil Yalong cha Yalong. Kat ni da yoh i sa ka MCH hapoh Panaliar. Da yoh i na ka wi ar tylli. Tang nga ngait skhem wat ki bru le kat ni man pyrkhat ki ya tu han pia ong han pia. Oh, biang i le ma sing ne. Tæ wat ya nga la nga ngait skhem mo wa ki nongchong chnong yong ka Jwai daw sñiawthooh ki, daw yoh ki da ki ka. Nga tam ong kat kani ka kabu ko da e phi nga kani ka lad. Ka u khon khon ru ni poh Jwai. Na constituency Jwai. Da e phi nga kani ka lad. Ho kat kani ki bnai ki snem ko da dep boi em yoh phi yoh. Ni bha le wa dang ya be ya ka dong ya kini ki project ki warim. Kiwa bon sen kamwa dep dep ja ni wa dep kini ki nongmihkhmat ki warim ki yong i da e ki. Tæ wei da sah ki le man ki le ki project u da sah slem. Tæ da hap ki u khyndang da lai ki officer da change ma change ki kam tæ ter ter. Tæ man ko ko wat jing e ya nga u pynbait pynsut ya ini. Tæ chim por u em yoh phi yoh ki dak ki chin. Tang nga u kyrpad da ya ki nongchong chnong yong ka Jwai constituency. Ya cha wa nga. I por ya nga skat tu kat ni. Dem ni tæ yoh yoh phi dak i dak ki chin. Dang ha kini ki bnai ko da wan, da yoh phi dak i dak ki chin. Tang nga u kyrpad ho, kat ni ti ba yoh bon na pyrdi yong phi. Lada kyrpad phi, lada ong phi, lada bon wi ni ba, lada dang em i tæ sñiaw chrai phi ya nga. Ni ba ong phi le, nong mi le, ma wai lad pynlait u ga. Le ni e u ra ya ka Jwai North Division. Ho, kat ni sñiawthooh da chrai phi nga, tang nga kyrpad phi, pyrkhat da phi le. Man heipor em ngani ka PWD North Division hini ki yi jingmyntoi yoh ki nongchong chnong yong ka Jwai. Ni phai le kani da toh kam beit ko chai tai liang. Tang nga ka tæ donhi u kyrpad da yoh ruti yoh, ngait skhem mo wa ki nongchong chnong yong ka Jwai constituency hi, daw sñiawthooh ki, manda yoh ki ya ka tai ka jingmyntoi, ya ka tai ka development ki u da wan. Ni ba na do u da dep klam hapoh session ya jingchai ben yong ka Jaintia. Da yoh i, da kat ni da pynku kyrdan ya ka Jwai cha ka smart town. Dang ni step le dang wan ki consultant, da dep ya survey, da dep ya paji, da dep tæ yoh pynbha pynmiat, na do upgrade ya ki sarok, na do pynbha pynmiat ya ki street light, ya ki footpath, ya beautification yong ka bon ki junction, dem tæ yoh em ya ki park, ki open air gym, kat tæ ter ter. Da pun ki tæ toh, ki u da lai, ki u da dep wan ki survey ni, tæ yoh ti ha kini ki sngi u da wan manda yoh ya ka final DPR la daw share lang o phi ki u na ka media, khnang yoh tip ki nongchong chnong yong Jwai constituency, tæ dem tæ dang bon cho cho. Tæ kyrpad ya phi, u yai cha phi wa nga, tæ wei ngait skhem ma kam ong ni wa daw ya sñiawthooh phi. Ni ba ha kini ki sngi u da dep, da walk out do. Na waroh ki liang, ni bynta kam ong hei ti por yoh create da ka division thymme. Tang manda check o ya ka total road length. Ni ba, kam man kat tæ ka Jwai Central em ko 440 kilometer. Ka North Jwai em ko 460 kilometer. Kawa hap totally beit chai tai cha Changpung wa cha Mowkaiaw. Ka Jwai South em ko 350 kilometer approximate. Ter pyrchang yoh klop lang ya kani yoh at sa ka wi ka division hini. Tæ manda plus lang ya kani waroh tang 300 kilometer ka wi division yoh. Tæ myntu la da create i ka division thymme hei tai Changpung. Tæ dep ni tæ ki tan ki division kam ka Nongstoiñ ko em 700 kilometer. Ka Tura ko em 630, 40 kilometer. Dang bon chu ki tæ ki division ko em, dang heh chu chu ki kilometer. Tæ ki tæ la daw mih ki chakhmat, tæ kam kani ka por mynto u suk ya ka sorkar u create ko mut, pun mih chu chu ka bon tylli kam ki tæ ki division. Tæ ni ki tæ ki daw, tæ nga chim mo ya kani ka kabu ko em makhmat, tæ dep ni tæ da yoh wan rai ka mini secretariat, tæ kam ong ni nga ngait skhem mo wa ki nongchong chnong hi yong ka Jwai constituency daw sñiawthooh ki, ha o da em hi ki jingpyrchah kam man kat ni, sñiawthooh yoh. Em bait le u dam ka effect ko wan dang stang, khamtam na ka Synjuk ki Rangbah Chnong le em hi ki jingpynsñiaw ki yong ki, em hi ka jingconcern ki yong ki, ko ong ki bon na kini ki nongchong chnong dang suk ki wan cha Jwai, ban u lai ki cha Changpung. Tæ nga ong o, i ne liang ka sorkar open ni ya ka negotiation. Hei wan i wan i por. Mut la da em kam ki tæ ki chnong le i ye, wat just, ye ki wat pyrriah ni ba, jo em bai kai ka tæ u ra ni ki ha ka South la ni, ha ka Central kam ki tæ kiwa dang suk u jan cha Jwai. Ka tæ toh ka jingthrang yong ka sorkar ha wa le kawa ra ka ya ka tæ ka PWD North le. Tæ kam ka tæ le i open ni ka discussion, le ne em kam ki tæ ki chnong ka wan chakhmat pait ma, pait ne liang yong i dang suk i wan cha Jwai ban cha i. Tæ kam ka tæ le em ko ko i. Tæ nga ne liang yong nga, tæ nga bo sa chisien ka jingkyrpad ne liang yong nga ya waroh ki nongchong chnong yong Jwai sñiaw bha. Ha o kam ong ni sa chisien, ti phi o dang kat tæ, em bai jingchrai phi nga, bon ni ko ong, tæ sa i win le, wow, assure phi ne ba, ti bai o kat tæ, bon ki jingya klam ong ki, mustep tæ daw ra sa ka DC, daw ra sa ka South, daw ra sa ka ter ter, ta nga assure phi ne liang yong nga, nga le i wan i wan. Wa ra ki la da kata, ya ki nongchong chnong yong Jwai, nga da ka thymmai lem sui u ya. Katæ toh ka jing endeavour yong nga. Tæ mut, katæ nga kwah u wa sure ya kiwa neini chi khmat i leh wat pdiang ya ka mini secretariat. Neibhah mem dei kwah u jia kaite, neibhah da yoo ya ka Sror Jowai katni kat nang mih ko, nang heh nang kmai ko. Hawa nang heh nang kmai ko, manda khania ka ham daw hap duk phi u kyrriah. Tæ tæ por hi u kyrriah phi. U kyrriah phi u mem kam no. Tæ nga chim i ni ka kabu nga yoo hawa wan mini secretariat tæ. Kam ko Jowai North ko mem kam de den. Ma dei kyrriah i ka le nga sñiaw. Biang bari. Tæ katæ toh chim o kani ka opportunity. Tæ neiliang yong nga, tæ mut kitæ, tæ bon, lada em kwah phi i jingche jingkylli, tæ i kylli.